Loron di'ak, maluk sira, hamutuk ho ha'u, Padre José Alves Martins, jezuíta, iha programa Lia Maksoin Jezuíta sira. Loron sira, ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba loron aban-bainrua, katak loron aban-bainrua, kuarta-feira. No kuarta-feira espesiál, ne'ebé simu naran espesiál, Quarta-feira de Cinzas, Ai-kdesan. No loron ne'e, Quarta-feira de Cinzas, hahú tempu ka siklu litúrjiku foun ida, ne'ebé Santa Kreda konvida ita atu moris, no tempu foun ida-ne'e, Kuarezma, loron 40 resin laran, nia laran. No tempu litúrjiku ida-ne'e halo saida, atu halo saida. Konvida leitura sira semanais ka dominikais, konvida ita atu prepara liután, selebra ita-nia mistériu salvasaun nian. Jesus mai iha mundu ne'e salva umanidade. Primeiru, hodi haklaken liafuan di'ak, tinan, kuaze tinan tolu. Tuirmai, ikus nian, nia mate ho modu kruél, violentu, iha krús. Maibé, tuir mate, nia moris hi'as, resusita. No Santa Kreda konvida ita moris tempu litúrjiku ida-ne'e, loron 40 nia laran, atu hatene liután ita-nia fiar, aprofunda liután ita-nia fiar. Hanesan Santu Padre Francisco, loron balu liu, nia hateten preparasaun atu komprende liután mistériu ita-nia salvasaun, ne'ebé Jesus Kristu realiza iha nia an rasik, nu'udar ita-nia maksoin. Oinsá moris tempu litúrjiku ida-ne'e? Tenke moris ho modu maka'as liu, ho modu sériu liu, ho modu empeñativu liu. No ita bele fiksa, hanoin, hateke verbus tolu. Koñeser, hatene, konfesar, fiar, no simu. Koñeser, hatene. Hatene Jesus Kristu sé. Maromak sé. No ita bele hatene hodi medita, reflete, hanoin kona-ba Na'i Maromak nia futar-lian ne'ebé loron-loron ita rona iha misa semanál, i depois iha misa dominikál, tanba tempu Kuarezma iha, selebra loron 40 nia laran, ho domingus lima. No domingu-domingu iha leituras espesiais ne'ebé konvida ita hatene liután Jesus Kristu. Hatene no konfesa. Konfesa katak ha'u fiar. Maibé fiar metin. Fiar loos. La'ós hanesan mitu ida ka istória ida ne'ebé ema husi liur mai ko'alia mai ita, lae, lae. Jesus Kristu, Maromak nia Oan, ita konfesa, nia Maromak nia Oan. Jesus de Nazaré, sin. Jesus ne'ebé iha inan ida, Maria, Maria de Nazaré, iha aman ida, Espíritu Santu, Segunda Pessoa da Santíssima Trindade, la'ós José, Maria nia noivu. Nia simu misaun, husi Maromak, proteje meninu ne'ebé besik atu moris, iha rai Belém, depois nia sai labarik, sai adolexente, sai adultu, iha fatin Nazaré. I simu, simu katak ha'u simu, ha'u hakarak, ha'u konfesa, ha'u hakarak, ha'u liuliu hadomi. Atu ita-nia moris iha tempu ne'e nia laran, Kuarezma, bele muda uitoan. Ida-idak haree nia an, tama ba nia laran, haree nia moris. Ha'u moris oinsá? Ha'u halo oinsá? Ha'u komporta oinsá? No, se ha'u reflete, ha'u tenke simu, ha'u tenke konverte, muda ha'u-nia moris, muda ha'u-nia komportamentu, muda ha'u-nia modu moris iha mundu ne'e. Doben sira, ida-ne'e mensajen ba tempu Kuarezma ne'ebé besik atu hahú, aban-bainrua, Quarta-feira de Cinzas, Kuarta-feira Ai-kdesan, to'o Sesta-feira Santa, loron 40 nia laran. Korajen, halo esforsu, no seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.